Ndake si ita di raju HD mada ita. De iti ade ku film ake doho e. Au ncau nggomi e? Ake re film ke re. Oh, na'e dari nggomi pala nggomi doho e. Nake taho do di bali wedi ni mai ke made modane, serangan jantung, hipertensi, gangguan kehamilan dan janin e. Ih, ma da ntanda video ke ede ma da rongko. E kombi e. Coba de nonton nggomi nahu pantali, nahu kone ngupa kai si pantali. Doho kai si om 10. Lao ta WC kan? Nahu bali WC. Ta bai kariki mu aka ma hako mu siwe kalai lampa mu re. Au, so, ku ndarima mendo. Tapi, sigi-sigi. Wih, de kasi toho aka kama. Lao hako ana dou siwe aka, pala tio WC kamanai. Lao ka WC, hako ana dou siwe. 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 Lao ka WC. Lao hako romo ana dou siwe. Mo da lao ka WC. Dau adu bulan hako WC, lao ana dou siwe aka, taho hako. Oi, adi ma gaga. Buah nangka, buah manggis. Tak kusangka belum manis. Ira lincah. Au si? Beli kangkung dua ikat. Ikatnya pakai tangan. Kalau cinta abang sudah memikat, bahaya mati bukan halangan, ari e. Au si dou ke kombi na ringu. Eh, aina pa nggahi ndede, ari e. Cara eli mu re. Masa na kante ake, ini yang bikin itu nggomi. Tiloa mu lepas lagi mitare. Tapi aku lihat kan, ari. Ari Mbojo kabau? Jurusan au weha mu? Bima Tente. Ina e. Laina jurusan oto, ari e. Jurusan kuliah so ina, ari, nggomi liake bola. Oh, hukum. Semangi hukum ede. Hukum karma, di ru'u ita ma mboto tala kan mau ni. Oh, laina mboto tala, ari e. Nahu ke bukan pujangga yang pandai merangkai kata-kata, tapi nahu hanyalah pemuda yang ingin meraih cita-cita. Cita-cita nahu de mencintai kamu. Katuntu nawa ku. Loa nggak mada ma balas pantun ita kan, Bau? Loa banget. Sa una ule. Lanjutkan. La Ida ma lampa-lampa labo la Sita. Menta kalo bongo hi. Mantap. Mada eda ku ita re, ka ade ku ne'e lohi. Bes kai mu re. Ina de moda hancu dunia bulbul, pala nggahi ra eli nggomi kaman sawai. Aina pa nggahi kandede. Iya, iya, iya. Ake pala nggahi lao aka WC poda wa'u nden. Hai. Ndai ere. Iya, sayang, aku ngahanu sih, ke. Eh, bisa menutup tanah, Bebe.